Ay, no, solo no. Bulu pa si bo na. Bulu pa, no? Oo. Nii adu. Adi ayo. Niika pa. Ambas ke? Tari dost la yako. Siini kali pa. Ribel ni. Nii ko kaya. Ma ke biri bii. Nii aja bulu sa. Yes, nii just serious ke. Niika. Nii aha, nii ko kano. Alu ko doktor kan ma. Tari kaya to. Nii ajin na solo ke. Om laro. Ma ke na. Meron pa kling imo ke ma, alu ko ma ke a. Teka pa bulu pa nii boje na reno. Ajin ke nii ke. Punya bila ko a. Bila ko kan di ko na. Ay. MRC ka biya hada na kino. Nii aha jago. Ko is the best friend, so nii mako kapa la imi siki. Oro nii ilyam ba o. Aka nii ma, aka niimi ri atla. Ala sii nii. Tana so Tamo ma, Tamo ke, Tamo ma sa. Tadu ke, la nii to. Siini guna. Kapi ke. Ya tadi. Siini mo ay kage mo to, kamar mo ay dodo lu ay sulo. Sii kanan no ta. Excellent. Sii lu sela ma pa. Lu sila lampa jalo siing kala a. Tamo mi ko a lu. Isa ke kasa. Kata ma. Ake ini sa apa tu kan? Isa kan. Ma, ma, nii nii. Ini a. Ini ma tayo. Ma. Aja kuno. Ngo ema konii mapa la lingi dokune a. Lemuda ke yaku yalo donii lo pa, ngo no pa kam kage do ke. Ngo niimi miinko ura hendu. No ngiimi tala keno a. Nunu ngiimi apu kai bamsa lugin. Danyi Piilo yampi jan tala do ke a. Ngo nii apu kai palu make. No ngiika am tenka to. Ngiika asini ura jen bulo betu betu muma sena. No sulu le panyi jani mi ngo niimi henkan henkan hendu ke alo luku. Ma kasem. Sulo ra panyi mi kone kone mi ke ngo lusu do a. Hitara no. Niika alu niimi tala la ngiimi hendu do hiila tarhe ma ya. Hiyo record nyao. No nii yaru lo tamba ya bilo masa tadune, he? Ngo niimi kabi do, no ngiimi kabi keno, siiko so do a. Niimpa ngo niimi kabi kendo. Niimi muto la ngo niimi kabi kendo. Kini mudo. Ma, niika kaji sama nii begdo nii la cho. Henga ko kaji ke do. Ma, Tamo mi ri ko me kasi aro ke. Tamo. Tamo kaji ma ke mane chalo. Amba nii. So bagus sok la. Amba nii. Tamo no, Tamo no. Ini tadi bang. Ha? Ini dia mama. Bang. Nong mi kana makoda, mimi terkala demake. Nong mi lure makoda, mimi telure la dema. Mundo, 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 mundo. Nekale pio penko ho, ngo penjo monjike. Nekala pio penko ho, ngo penjo monjike. Apu biantu pano, tare apia dusuto. Ai puro pano, taru apia dasuto. Ai ngene kono, taki bala inkoda. Ahabane mino, ya tambila da koda. Hema kama helinto duke, helinto duke. Mundo, mundo, nong mi kana makoda. Mimi terkala demake. Nong mi kana makoda, mimi terkala demake. Nong mi lure makoda, mimi telure la dema. Mundo, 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 mundo. Otika, ini ke tadi make. Ai, nii make la. Nii baru a? Nii baru. Nii lu sendu. Nii imo lu toki a. Nii ang mana? Kang masi la ini? Kapan mo sama? Imo yo a. Imo ya la. La aja nii imo lo. Nii. Kang malu mina?